Matruzza! Tutta sta genti mi dassiru! Paparino, non fare lo zauddu, perché oggi è la mia festa, eh? A festa t'a fazzu iu, disgraziatu! Ca to matri si pigghiau 10 milioni dâ libretta! Papà, non mi fare fare questa figura! Questi sono tutti figli di dottori, avvocati, magistrati! Bestia! E iu pau! E datu ca pau iu, a stasira sunamu quellu chi dicu iu! No, papà! No! Stasera mettiamo la musica che vogliamo noi! One, two, three! Ah, chistu ora videmu, figghiu persu! Tutti in pista, ragazzi, forza, scateniamoci, scateniamoci! Ma che, oh, che, a tirrazza si nni cala, disgraziati! Guarda come si stanno muovendo! Mettilo più forte! Mariu, chi stasira la custura di sicuru, veru? Ma, oh, pigghia 'n autru discu ca canciamu chistu! Papà! Ti rovini la festa! Uno sa diceva, buonasera, quelli. Sono il dottore Vaccarello, il papà di Alfredo. Ah, non basta troppo. Cosa? Niente, vai, le ragazze che si stanno divertendo, vedi? La gente si diverte qua, i giovani, vedi? S'ammuccunu tutti cosi! Mi sta custannu 'n occhiu stasira! Ma ci la fazzu fari vilenu, però. Ah, Catiuccia! Sali sul cubo, facci eccitare! Dai, su, spogliati! Ih, u cubu! Ma che stanno facendo? Ma chi si sta spogliando? Ma dico io, ma puttana. Nenti, ora ci levu u discu e tuttu cosa. Ora mi stai sintennu. Ma che lo spogliarello dâ tirrazza! Disgraziatu! E mi piaci ca sunu figghi di intellettuali, chisti, va, va. Sunu figghi di arrusi, chisti. Guarda chi come si sta abbuffando. Disgraziato, quando era in giro hai mangiato? Prendi, alla faccia tua. Affogli, affogli. E tu, quando passi in giro, tu E tu, eh. A te, tu ti devi mangiare. Disgraziati, ora vi levu u spassu. Ci mettu a musica ca vogghiu iu. Vitti na crozza supra a li cannuni. Ih, non so da allora. Signorina, questa è casa mia e dischi ci devo mettere, ci devo mettere quello che voglio io. Lei di cui chi è figghia? E a mia chi cazzu m'interessa? Lei ci mette quello che dico io qua. I'm feeling fine. Ora non sbagliasse a parrari. I'm feeling fine. Io non filo a nessuna parte e non mi provochi, perché io sono maggiorenne di sotto. Ma chi mi sta guardando? Wanna be my lover. Ma chi, c'è da prologo a lei? Ma wanna be my lover. Ma chi mi fa dire lei? Ma io chiedo scusa, ma wanna be, wanna be, ma, wanna be, Ma chi mi fa ballari, va? Wanna, ma wanna be my lover. Ma chi c'è da prologo a lei? Wanna, wanna be, wanna be, wanna be. Ah, va, signore, ma gotta make you mine, baby, you have to be, so you wanna be. Cazzu dici, la stai capennu chi sei io? Wanna be my lover. E ma chi sti vuci? Ci vuole una puta l'occhio rapu. Ah, chi munnu persu, ma che pare mannazza che ha, sta, va, va. E qui è che tu stai capendo che pare che io guagni. Oh, così tu. Così. Così. Cronaca da bene. Signorina, canciamu musica qua. Mi sconcica, mi sconcica, mi sconcica, mamma. A me non parlate di che, facilissimo. Disgraziatu, chi mi fai scantari cu stu pizzu tu? Chi patri stavolta? Ah, mi scaglio già, io ti menzionavo. Ma su sciamuniti, oh, io a 20 anni su sciamuniti. Ma chi c'è? Ma non c'è sto cazzo. Ma da, c'è che scagliete. Signorina, signorina! I'm feeling fine. E allora lei mi provoca, ho capito. I'm feeling fine. Usate essere per andare a ammoleggiare. I, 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 Ah, e c'è me mugghieri, usate. Disgraziati, furtunati siti macari. E ê me tempi, vol diri, iu vineva a ballari, lauru, favi caliari, cu te minchia di tempu tu. E poi pi ballari ci vuleva un jornu pirchì l'avevu a diri un'ura prima. C'erunu 70 masculi e otto fimmini. Disgraziati, ora che cosa pozzo adesso, cosa pozzo mai. Eh, saresti 20 anni ora, autru di bestia dei figli. Macari l'apparecchiu non supera passu, no? Che sto Roma dell'11. Comu ora s'avissi a vostra età, iu partissi. E non mi arrabbiassi cchiù. Cu stu munnu ca c'è oggi, tuttu persu è. Persu è. Cirpilla. Cola, ricorda tu. No, a mo pari. Mpari Cola, pigghiati stu microfonu. Dai, pirchì ti senti la canzuni di chi ni parra pi daveru? Ah. Bella melodia. Chistu è u megghiu cantanti di l'Enili. Canta, Cola, canta. Solo per te. Ah, sarei io. Canta, canta, forti, forti. Ah, pizzica, a te a luci ti fazzu tagghiari. Ah, non ti piaci? E ora canciamu discu. Ah, e iu mi ritiru. Dai, Cola, canta macari tu, ci la facemu fari vilenu. Cenere mio sogno. Ma chi è che sto bravo? Vivo. Ah, pirchì se te. Fuji? A te non ti derechi. Non ti derechi. A chi capisci tu, bestia, carinu? Chista testa a lampadina. Ma astuta sta lampadina. Papi, papi, ma mi stai rovinando tutta la serata. Basta, ti prego. Ancora chi hai vistu? Ancora sta cuminciannu a sirata. Poi c'è tuttu l'autru repertoriu. No, il repertorio no. Forza, tu la pietra. Ma ci sentunu tuttu u cannarozzu ora. Ti prego, no, papà. No, tata, scemo. Che schifo! A vuci facci sentiri, na bella canzuna canta. No! Che figura! Minchia, a mucca pazza fai. Ma allura si' cretinu. T'ha fari sentiri a vuci, a vuci, un cannarozzu rossu ca c'hai! No! Chi io mu sta facennu? Papà, no! Disgraziatu! Scusati, siccomu è surdu macari, perciò non capisci. Papà! Ora ci veni l'affannu, è veru, lo sai? Basta! Voi cantari ora? Voi cantari? No, basta! E chi hai, l'affannu? Basta! A mia mi fa fari sti mala cumparsi, non posso toccare! Usa e cantari na canzuni cû cannarozzu. No, no! Bellu, forti, forti, ti l'ha fari sentiri a tutti! No! Ah, chista è vuci, veru? Che bello, Irene! Ascutati, ascutati! E chi è? Ma chi è? Pirchì si commovi? Macari a Daganu sarà un cupu pirchì si commovi. Ah, chisti su canzuni! Daccilla, daccilla ora, daccilla. Daccilla, chi è, chisti su? Daccilla. Ah, nui non vulemu cantari cchiù, signori, nui non vulemu cantari cchiù. Che esiste, non esiste, basta cchiù. Minchia, ancora machini arrivunu, oh. Quantu invitati ci sunu stasira qua? E chi fazzu? Chiedo scusa, desiderate qualcuno? Ah, cantante del nostro genere. È una rapina. Minchia, a rapina, a rapina mi la pigghianu a mia, quantu mi la pigghianu custari stasira. Cumpari, me figghiu, ca ieri pi forza si farà a festa e mi purtau tutti sti mau mau cca. E mi cunsuma.